Gɔaa, ji̱ Kuɔth diaal. Ci nɛ yɛ ner kä ci nɛ yɛ welcome kä Nuer Sabbath School lesson. Wä kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn rɛwdɛ, ki cäŋ rɛwdɛ kä Monday. Kä lɛt Kuɔth in ci Kuoth ɛ kuany ɔ bɛ bɛ lat kɔn. Kä bɛ kɔn bɛ luäk ɔ bɛ kɔn ɛ bɛ understand. Nyimandan ni Rachel Dak. Mi la lɛt kä kɔn kɛ rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Kɛ team member mi ci nɛ join, ɔ banɛ buay Kuɔth mɛ, banɛ jɛ bɛ nyuak kɔn diaal. So lim nɛ yɛ ɔ mi lɔri. Wa ti thin ɔ di Bible ku di kä kan. Bi nɛ follow along kä ŋi̱i̱c ɛ te kɔn thinɛ, kɛ ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɔ ca lar ɔ muc cuŋkä kɛ kui̱ nɛ ni tin ciaŋ kɛ jiɛk. Thilɛ gua̱a̱th mi ti wä kɔn thinɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, mi bi kɔn nɛn ɛ thilɛ ram mi ciaŋ kɛ jiɛk mi dueny kɛ piny. But ɛŋa bi kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdan? Ɛ jɛn ram in bi bɛ la lɔcdan, kä bɛ kɔn luäk kɛ wä bi kɔn understand. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ ku jakä wä yɔc ɛ ben bɛ ku ben pal, cɛn bi la pal, but bɛ pal kɛ kui̱ cäŋ ɛ bɛ ŋi̱eec ɛn. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, sister, bia yɛn ɛ yɛ gua̱a̱ndan, ji̱ bo̱th kä bɛ thokdu kɛnɛ lɛpdu, bɛ guer kɛ macdɛ mɛ gɔaa, ɛn bi nɛ riet Kuɔth ti bi nɛ kɛ bɛ liŋ kä ji̱ kɛ jɛ. Ɛn ɛ ber kɛ mal, ci lɔcdɛ tɛth. Thank you. Amen. Ɛ liak a tekɛ Kuothdan, ci lɔc kɔn tɛth, kɛ ci Kuoth kɔn nyɔk ɛ käm cäŋ in dɔ̱diɛn, rɛy juɔk kädɛ. Ɛn walɛ banɛ tekɛ ŋi̱i̱c cäŋ kä rɛw, kä lesson kɔn tin ŋi̱i̱c kɔn kɛ. Cä ku la tɛ lɔac bä nyɔk ku cia ka̱m pual pua̱ny kɛnɛ tëk. Kɛ ɣöö dee lat ɛmɛ dee jɛ lat. Ɛ jɛn ɛn te wi̱i̱ kä ti diaal. Ɛn ɣöö tëk kɔn gɔaa ni jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ laŋnɛ. Bi kɔn kulɛ wä rɛy ŋi̱i̱c kädan. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kä bar kɛ gua̱l ɣöö nyɛ pi̱i̱n ɛ Kuothda ŋot kɛ mi gɔaa i̱ nhiamda kɛ gɔɔydu ɛ jɛn la tëk kä tin diaal in cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɔc lɔaacdu ɛ jɛn in ŋot kɛ kɔc cuŋkä. Amäni jiɔam in yieen ɛ kɛ jɛ gɔaa ɛ kä lotdɛ rɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ber kä kɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱ra. Bɛ ŋi̱i̱cni nɛy kɛ riet ɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee nɛy kɛ liŋ kɛ jɛ Kuoth nhial kɛnɛ piny. Ŋa̱ckɔ jɔkɔn diaal kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö kɔn ta̱kɔ rɛy muɔ̱ɔ̱n kiɛ rɛy rool dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mi cikɔ ŋi̱eec kɛ jɛ ni last week. Ɛ mun cucä mi tekɛ lia̱a̱k ɛn ɛ ko̱ri. Duundɛ ɣöö ŋa̱thkɛ jɔk Kuothdä ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn kɔcdan ɛmɛ bi luɔc nɛy Kuoth nhial kɛnɛ piny la cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tiek in do̱raar. Kɛ kui̱c ɛmɔ ber kä nɛy kɔn diaal ci yiëëdu bo̱o̱thkɔ. Bɛ lɛpdɛ bɛ cɛ thiap kɛ bɛ riet in bakɛ liŋ gua̱din bakɛ lat kɛ jɛn. Kɛ ŋa̱thkɛ gɔɔy ciötdu ji̱n Kuoth. Ciöt Gatdu mi la kɛɛda. Amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdan cɛ tɛth. Ca kɔn ŋi̱eec gɔaa kɛ cäŋ nhiam, kɛ tiöök in tit kɔn kɛ wi̱c. Lɛpɛ ca lɛp ni ŋi̱i̱cdan dee bit kak. Kɛ Sabbath afternoon kɛnɛ cäŋ in jöl kä juɔk. Min kula Sunday ca kɔn nyuɔth min lat kɔn rɛy ŋi̱i̱c kä juɔk kä in bakɛ liɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ ŋi̱i̱c kä cäŋ in rɛwdɛ. Ŋa̱cä bä bi gaan maar kɛnɛ gua̱a̱rä bikɛ ŋi̱i̱c ti gɔɔ bä bi kɛn kɛ lɛ ben lat kɔn kɛ ni̱n tin wä kɛ ben. Ŋi̱i̱c ɛn go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɔn rɔ̱dan luäk kɛ jɛ ɛn walɛ. Kä cäŋ kä rɛw ɛ muc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn ni tin caŋkɛ a jiäk. Ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jek rɛy tëëkä min caŋkɛ kɔn ɛ jiäk thi̱n. Ku thiec la ɣöö kä ŋa̱ bi kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ. Kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛmɛ ni ci kɛn kɔn käm cuŋ kɔn. Cäŋ a ji̱n ciek jɔkä mi ji̱n gɔɔny mi la duŋdu ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ci dee mal nɛn. Däk ni ro̱lun ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu bä ci yɛn dee mal jek cäŋ wi̱i̱ yɛn kä ruëëc kumɛ diaal. Ku thiec la ɣöö ŋa mi banɛ ŋa̱c in walɛ mi käm kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ci Baibol ɛ nyuɔth ɛn ɣöö banɛ lip rɛy ciɛŋ min jiääk in caŋ kɛ kɔn kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ kuën kä riɛt Kuɔth tin ca guir bä gɔaa ɛ kɛ din. Ɣöö bikɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱p luaac kä duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ nɛn ram in bi kɔn luäk kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ. Banɛ kuën kä dit David ciök in bäŋuandiɛn kuɛ la bɛ̈th in wäl bädäkdiɛn. Canɛ min ca lar, kɛ din banɛ jɛ mi liŋ thi̱n mi ɛ riet mi bi kɔr bum kɛ jɛ kiɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋdan nyoth kɛ cäŋ in jɔak. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar inɛ kä riet in wäl bädäkdiɛn. Cɛ wee kä ca can bi pal ruëëc ni ciaŋ. Kä ci min ŋa̱thkɛ a ga̱a̱y bi met thɛl amäni cäŋ kɛl. Ca can bi pal ruëëc ni ciaŋ. Kä ci min ŋäth ga̱a̱yɛ bi met thɛl amäni cäŋ kɛl. Riet ɛmɛ riet mi nyuth kɔn nhiam. Rɛy tëëkɛ min cuc kɔn thi̱n. Can kɛ nɛy tin ca moc riɛk a gua̱n jiäkni. Dee cɔwdu li̱w, dee ciekdu li̱w, dee thil gaat, dee ti kui̱c ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ ala pɛc. A ji̱n can gua̱a̱th in ti thi̱n kɛ riɛk ti ŋuan ti gööl. Nɛy tin la ga̱a̱c bä kɛ nɛy ti cuc ŋäc kɔn tɛm ni diaal a tin ɣöö la kɛn kɔn nyuth ta̱a̱n tekɛ raan mi ca raan cɔl i̱ gɛy kiɛ ca raan cɔl i̱ can. Duno riet in ca kulɛ lar a wa min ŋɛth ga̱a̱cɛ kɛnɛ can. Jɛn i̱ cɛ bi thil. Rɛy cuc i̱ ciɛŋ mɛ can i̱ cɔl kä mɔ kiɛ can i̱ cɔl rɔ i̱ ga̱a̱c kiɛ can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min kual a ŋɛth a kɔn nɛy ti thil lua̱ŋ ti ce̱tkɛ nɛy ti tɔ̱ a wa jɛn cɛ bi thil. Ram min nyuɔ̱th kɛ kɔn ɣöö ci bi min thil a Kuoth Nhial. Kuoth Nhial cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö puɔ̱th a kɛ nɛy tin ŋa̱c kɛ rɔ ɛ can kɛ can rɛydiɛn. Kɛ ɣöö Kuäär Nhial bɛ la duŋdiɛn. Nɛy tin cuc ba kɛ bum, nɛy tin mal mual bikɛ kɔc lɔaac ji̱ kä Kuoth. Tëëkɛ dup ti ŋuan ti ca lat kɔn ɛ Kuäär ni Yecu. Tëëkɛ promise ni kɛnɛ ya̱cni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti ti kɔn kɛ liɛp bitdä kɛ kui̱diɛn ti ba nööŋ kɔn ɛ Kuoth Nhial. Ca riet ɛmɛ nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö min ŋɛth kɔn rɛy tëëkɛ nɛmɛ. Bɛ kɔn nööŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ba kueth kɔn ciɛŋ kɛɛl ɛ Kuoth Nhial mi wee wä ben kɛ buay wut dee. Kɛnɛ buɔ̱m luäŋ, luäŋ länikɛ ce̱tkɛ min ca la̱t kɔn ɛ ja̱ŋ Kuɔth kɛ ciɛŋ nhiam. Ɛn ɣöö bi Kuoth ben jɛn ɛ wäth köör mi bum. Bɛ kɔn ben kɛn kä nɛy tin yakä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciaŋ cucädan ba jɛ rɔ wäät ni tëkdan ala cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tëk in do̱raar. Kɛ ɣöö nɔ wanɛ kɛ wä nhiam kä riet in kɔ̱kiɛn tin ci Baibol kɛ guiir bä kɛ kui̱dan. Canɛ kuën bä kɛ ɛn yɛn di David ɛmɛ. Ciökä 40, kuɛ la bɛth in 17diɛn bä kä ruaadɛ. Ciökä 40, bɛth in 17diɛn cɛ riet lar ɛnɛ. Cɛ wee kä ɣän ɛ ɣän can mi go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r. Duundɛ ɣöö ku Kuäär ni Kuoth la cär kɛ kui̱dä. Ɛ ji̱n luääkdä kä kɛndä, cu gal lö Kuothdä. Riet ɛmɛ riet mi ca lar kɔn bä ɛ kɛ din kiɛ cakdin. Ɛn ɣöö kɛ kɔn can ti go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth Nhial. Ɛn la min dee kɔn ɛ go̱o̱r ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy bɛ jɛ tëëkdan ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bi luäŋ kɛ kɛm kɔn. Cɛ thol kɛ dup ti nyin ŋuan ni kään nɛy ti la family. La cuɔ̱ɔ̱ŋdu a go̱o̱r yɛn ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th bat ca jɛ kämi. Rɛy guäni diaal ti nyin ŋuan bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu jek jɛn riawɛ. Aŋa mi bi luäk kulɛ wä go̱o̱r kä jɛm, aŋa mi di kɛn rɛy tɛkɛn ɛmɔ. Ca go̱o̱r ba kɔn nyuɔ̱th Kuoth in la Kuoth puɔ̱rä. Ɛ ɣöö jɛ ram min ti̱i̱t kɔn kä cärɛ kɛ kui̱dan. Kuäär ni Kuoth jɛn cärɛ kɛ kui̱ nɛy tin cuc. Kɛn car in car Kuoth ɛ car mi kɛm kɛ tiek. Ɛ car mi bikɛ luɔc cuŋkiɛn kɛn diaal. Ca wee jɛ ram min la luäk kä kɛndan. Ku kɔn la la̱r yet nɔ Kuoth Nhial ji̱n cu gal kɛ ben kɛ nɛy kiɛ kɛ luäk dukɛ kɔ. Guäni diaal ti ŋuan mi ci tëk cu jɔ. Riet tëë ci duɔth last week lɔ kɔn tëë riet mi ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ thiec kɔn Kuoth i̱ ji̱n ɛ nikä? Kuoth ji̱n ɛ nikä? Ci Kuoth ku kään cɛ ya̱c nikä bi cuɔp kɛ kui̱ nɛn nikä. Riet ɛ tɔ̱ canɛ kɛ lat ala riet ti cuc ji̱kiɛn bat ci kɛn cuc ala ni di dee wä kä Kuoth gueyni. Jiɔth thin lat kɛ kɔn wä banɛ cuc kä ruac kɔn kɛ Kuoth. Jɛn kulɛ tekɛ riet in juak in lar kɛn wä cu lɛ gal lɔ Kuoth. Mi la raan ɛ cu gal ɣöö ŋäci jɛ puc in ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu ben kä Kuoth Nhial. Go̱o̱ri thaak kɛ derɛ pɛn thi̱n kɛ jɛ, ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ. Duni ɣöö luäk ɛn bä kä Kuoth go̱o̱r kɛ ni jɛ ram mi tekɛ ŋa̱th a tekɛ liɛp bitdä. Ci ɣöö ci Kuoth cuɔ̱cdu nɛn kä ci ɣöö ci Kuoth cuɔ̱ɔ̱ŋdu go̱o̱r bɛ jɛ kami. Duni ɣöö ji̱n cu ruac kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu ni mɔ bɛ ben inɛy. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu ben kä Kuoth Nhial kɛ gua̱a̱th in lu rɔɔdɛ. Gua̱a̱th in lu rɔ kä Kuoth ɛ jɛn gua̱a̱th in gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ raandɛ. Min go̱o̱r kɛ kä kɔn rɛy rieni diaal ti ɣöö kɔn ta̱a̱nɛ kɛ ŋa̱th. Ta̱a̱nɛ kɛ ŋa̱th kɛ liɛp Kuɔth Nhial kɛ ɣöö jɛn bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bɛ jɛ nööŋ kɔn. Riet ɛmɛ ca go̱r ni ɣöö cäŋ banɛ Kuoth thiec ɛ nɛy bi ben ɔ? Ɛ nɛy bi kɔ lurɔ, ɛ nɛy bi cuɔ̱ɔ̱ŋda bi kam kɔ mɔ? Go̱r riet Kuɔth ɛ lɔŋ ni ɣöö banɛ tekɛ liɛp bitdä. Ŋa̱cni jɛ bi Kuoth ben. Cu wut mɛŋ gɛkä. Lip ram in bi kam cuɔ̱ɔ̱ŋ mi leny ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ɣɔaa. Cuɔ̱cdan ɛmɛ jɛn ba jɛ rɔ wɛɛt cäŋ tëëkä min juak. Ala tëk mi thil pa̱a̱r kɛnɛ lia̱a̱ kɛ kucä ma banɛ wä kɛ wä nhiam rɛy riɛn ni kɔn. Canɛ mi kuën bɛ nyɔk kä di David, Ciökä 113. Di David Ciökä 113. Banɛ riet in ca lar kɔn bä thi̱n, banɛ jɛ wä liŋ, canɛ jɛ kuɛn bɛn kä riet in 7diɛn, kä ruaadɛ, riet in 7diɛn. Di David Ciökä 113, larɛ jɛ inɛ. Cɛ wee kä jɛn, jɛn cɛ can jiɛc rɛy tupä, kä cɛ ga̱a̱c woc rɛy ŋɛthä. Jɛn Kuoth Nhial cɛ can cɛ kɛ jiɛc rɛy tupä, kä cɛ ga̱a̱c, cɛ kɛ woc rɛy ŋɛthä. Kä ciaŋ culture kädan mi pɛr kɔn mëëdan. La raan rɔɔda ruk, ruk bɛ kɛ yian ji̱dɛ. Mi rom mi kɛ radädiɛn, mi cäŋ kui̱c jiɛn wä tiek kɛ raandu, mi ci jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi symbol ruak in ci yian puɔ̱nydu bɛ la naath. Mi nyoth i̱ ci jɔɔc ala ram mi gɛy. Yɛn i̱ ro̱o̱k ji̱du kɛ kui̱ cucädu. Cäŋ lɛ rom ni ji̱n kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ram mɔ bɛ ŋa̱c a gɔaa ɣöö ciek a di̱t ɛmɔ kiɛ wut a di̱t ɛmɔ. Jɛn ti a gɛyä. Mɛni bi̱i̱ni tin cieŋ kɔn kɛ la nyoth kɛn min lɛt kɔn ɛ pa̱a̱r an la jɔɔcɛ ni kɛ ciaŋ jɛl kɛ kɔn. Ca riet ɛmɛ nyoth a Baibol ɛn ɣöö cäŋ ci nyuur ni rɛy tupä jiɛ ŋäthkä. Ŋäth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth in la Kuothdu. Jɛn bɛ ben ŋäth ɛmɔ bɛ ji̱ käp thi̱n kä bɛ ji̱ jiac nhial. Kä bok Job kɔn amal anɔŋ alɔŋ rɛy ruaacni kɔn ku a good example kä ŋi̱i̱c. Ca wee cäŋ i̱ cɛ jɔɔc i̱ ci gaari Yop da̱ŋ wäl diaal ci duel wup wi̱i̱diɛn. Cu i̱ Yop cuɛ nyuur piny rɛy ŋäthä. Cuɛ bieyni kɛ rɛ̈t. Duno i̱ nyuur kɛ i̱ Yop i̱ nyuur mi gɔaa mi tekɛ luth Kuɔth. A cäŋ ni mëë pɛrɛ pɛrɛ ala lätdɛ rietkɛ lätdɛ kä Kuoth. Canɛ jɛ bi ŋa̱c a gɔaa ni ɣöö cua cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ Yop rɛy cucädɛ. Kä ciaŋ jiäk ëë ci cɛy tɛn cäŋ jiäk jɛ cua luɔc jɔk rɛy kuakni kɛ diaal. Cua luɔc gaatkɛ, cua luɔc kuakɛ. A jɛn ka̱n tëëkɛ min nyuɔ̱thkɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö cäŋ in ci Kuoth Nhial rɔɔdɛ jiɛc. Wäth köör in bum ëë ca lat kɔn kä cäŋ kɛl kɛn introduction buɔkdan. Ɣöö jɛn wäth köör mi bum mi cɛ rɔɔdɛ jiɛc in ɣöö bɛ duɔl lat Kuothdan mi cɛ lar i̱ enough is enough. La min ci jɔɔc i̱ ca dee lɛ luäŋ kɛ rialikä la jɛ ben rialikä. Ca i̱ Yop luɔc ciaaŋdɛ cɛ ciɛ kɛn i̱ nyuur ji̱ ŋäthkä. Ɛn walɛ riet mi bä kä ɣä kä bä kä ji̱ kä bä kä dor wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛn ɣöö cäŋ nyuur kɔn gɛɛyä. Kuothdan bɛ kɔn jiɛc rɛy tupä. Ta̱a̱nä kɛ ŋa̱th rɛy tupä min nyuur kɔn thi̱n ɛn ɣöö gua̱a̱th in jɔak bi tɛ̈th lɔaacdan bi di̱t ɛlɔ̱ŋ nhiam Kuɔth bɛ leny ni ta̱a̱ ɛn ci nyuur kɛ kɔn jiɛ ŋäthkä. Ŋa̱cnɛ jɛ ŋa̱thdan ba jɛ loc ala tɛ̈th lɔaac. Ca kɔn promise cieŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ro̱o̱ nhial. A jɛ riet in ca go̱r buɔ̱m kɛ kɔn ɛ kɛ di̱n. Ŋäc kɛn ciaŋ cuc ɛn ɛmɛn kä pua̱nykiɛn. Ci David nyuur rɛy tupä. Kɛ cieŋ tëë kɔn tëë cɛ pɛn thi̱n bä. Met nä gaat kɛ ro̱o̱diɛn. Kä dhɔm gaat kɛ ro̱o̱diɛn. Ci Baibol nyuɔ̱th kɔn bä ɛn ja̱ŋ Kuɔth puɔ̱nydɛ cuɛ bieyni kɛ rɛ̈t. Cuɛ wä rɛy tupä kɛ cuɔ̱c in ci jɔɔc rɛy dhuaarɛ. Amɛni ji̱ raan rɛy family kädu. Mɛ ti̱i̱th inɔ mɛ ji̱k mɔ ti gɛɛyä kɛ jɛ raan Kuɔth. Kɛn riet iti la luäk kä ji̱. Lat kɛ kɔn Sabbath school ɛmɛ kuɔ jɛn bɛ kɔn tiɛɛt tëk wec muɔ̱ɔ̱n in te luɔt kɛn ɛ min gua̱a̱n ti nhiamdan. Ba kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cäŋ in juak kɛ kui̱ cucädan kɛ kui̱c ɛmɔ wanɛ kɛ wä nhiam. Rɛy riet ni kɔn tin ca guir ɛ ji̱ ŋäthä kɛ kui̱dan. Ca riet lat kɛn bok di̱n bä. Ciökä 146. Bi kɔn ɛ kuɛn kä pɛth in bäkɛliɛn a wä kä riet in wäliɛn. Bä jɛ kuɛn kɔn bä a jɛn di David. Ciökä jɛn, Ciökä 146. Riet in bäkɛliɛn a wä kä wäl. Lar jɛn ɛ kä tha̱a̱ŋ di nhial wi̱cdɛ. Cɛ wee Kuoth Nhial ɛ jɛn la luäkɔ. Jɛ riet in ca go̱r i̱ ba tiɛm rɛydan. Kuoth Nhial ɛ jɛn la luäkɔ. Ji̱ ram mi cu jɔ Kuothdu. Cu car ni cɔwdu dɔ̱ŋ bɛ ji̱ luäŋ kɛ luäk. Kiɛ ni diaal ɛn kɔ̱kiɛn tin deri buɔ̱mdiɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Riet ram in ca kɔn puɔ̱ny cu jɛ ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ɛ ɣöö jɛn la luäkdan. Riet in bäkɛliɛn. Cɛ wee mëë cak nhial kɛnɛ piny kɛ yiër, kɛnɛ tin diaal tin te thi̱n. Ɛn ram in ti̱i̱t gɔɔydɛ amäni cäŋ kɛl. Jɛn ram in käm nɛy tin yɔaŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä moc nɛy tin näk buɔthkɛ kɛ mi̱eth. Kuoth Nhial cɛ ji̱ yieenä luny kä cɛ nyin ciööri lɛp. Kuoth Nhial la kapɛ nɛy tin wakɛ piny nhial, kä jɛn nhɔkɛ ji̱ cuŋni. Kuoth Nhial la gaŋɛ jur, kä la luäkɛ rɛ̈ni kɛnɛ män jɔɔni, duundɛ ɣöö la yiɛrɛ cär ji̱ nyuɔɔni. Aleluya. Kuoth Nhial bɛ ruëc amäni cäŋ kɛl. Kuothdu lɔ Dhayɔn bɛ ruëc kä ri̱c diaal, a liak tekɛ Kuoth Nhial. Riet ɛ ti kɛ riet ti ca nyɔk ɛ käm kɔn rɛy cucä. Canɛ jɛ liŋ mɛ naan ɛ ɣöö ɛ muc cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kui̱ nɛɛni tin ciaŋ kɛ jiäk. Canɛ riet ɛ ti liŋ lat kɛ kɛ thok gua̱a̱ndan ni David kiɛ kɛɛt tin nɛn ca buɔ̱k ni ti ca kɛ lat ni ti ti ruac kɛn ala ni ti tekɛ ŋäc. Cikɛ pɛn kä tëk mi ce̱tkɛ tëk in jäl kɔn thi̱n. Mi kɛtkɛ di̱i̱t ɛ ti kiɛ gua̱rkɛ kä piny, ɛn ɛ ti tekɛ experience ciɛŋkä. Duundɛ ɣöö mëë cikɛ bum rɛy tëkädiɛn, ɛ jɛn ɛ nuɔ̱n kɛnɛ nyuth kɛnɛ kɔn ɣöö wiakä mëë cikɛ luäk rɛy cärɛ kɔ. Wiakä mëë cikɛ ka̱m nhiaar rɛy cucäda. Ca jɛ go̱r i̱ ba Kuoth nyuɔ̱th kɔn ala Kuoth mi di̱i̱t kä bɛ̈th in bäkɛliɛn. Ɛ ɣöö Kuoth jɛn cakɛ nhial kɛnɛ piny kɛ yiër kɛnɛ tin diaal ɛn te rɛydiɛn. Ɛŋu mi dee kɔn ɛ kulɛ car i̱ cɛ dee la̱t, jɛn tëë piny yiëër, jɛn tëë wänh pɛmni, jɛn tëë ro̱o̱n nhial, jɛn tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛ ram ɛmɛ jɛ ram ɛn te wi̱i̱ kä ti diaal. Ala Kuothdan tëë wi̱i̱ above rik. Kuoth Nhial tëë above rik kɔn. Kuoth Nhial tëë above cuɔ̱cdan. Kuoth Nhial tëë above kua̱r ti ruec kɛ buɔ̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial tëë above ram in liak rɔ ma nhiamdu. Rɛy cärädu, rɛy kä tin diaal ɛ nɛɛni. Nyuɔ̱thkɛ kɔn Kuothdan, min nyuɔ̱thkɛ Kuoth cakdɛ. A latkɛ jɛ kɔn a ruac Kuɔth. Ɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ram min go̱o̱r kɛ ɣöö wä kɔn kä jɛ, jɛn di̱t ɛ ni̱n ɛ di. Ɛ jɛn mi la go̱o̱r kɛ jɛ, ba tin ci Kuoth kɛ cak ba kä la naath. Ko̱ti ti thilɛ ram mi lät kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A la gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök kä Kuoth ɛ, a ram mi ti̱i̱t gɔɔydɛ. Gɔɔy ɛ cak ɛ ŋɔak. Nhök kɛ nhɔk ɛ kɛn ni rɛy cärädɛ, ɛ jɛn nhök ɛ nhɔk Kuothɛ. Ji̱ ram min cuc, cak ɛ jɛn cak imɔ kɛ tetdɛ. Ci di kɛ ta̱a̱ ɛ lätdɛ nhial kɛ jɛ, ci di kɛ ta̱a̱ ɛ lätdɛ yiër kɛ jɛ. Ala duɔ̱ɔ̱p bi nɛɛn Kuoth ti gɔɔydiɛn, gɔɔydiɛn bee kä Kuoth Nhial. Mi ken ku rɔɔdɛ pal ruëëc, jɛn cɛ ji̱ bi pal ruëëc rɛy cucädu. Ɛ kɛl mi go̱o̱r kɛ jɛ ba kɔn bum kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ken Kuoth rɔ pal ruëëc codɛ min do̱raar, mi ken ɛ ruëëc. Tëë riet mi cɛ yac rɔ. Ɛ ɣöö mi ken nhial kɛnɛ piny kɔn thuɔ̱k ɛ, ɛn cɛn kuay rin cɛ mɛk ala gaat Israel, cɛn kɛ bi mɛn pal jɔɔr ɛ tëëkädä. Kä cɛn kɛ bi pal ruëëc. Thilɛ mi bi maarä kɛ Israel woc, mi ken nhial kɛnɛ piny kɔn thuɔ̱k ɛ yac ɛmɛ, nyuuthɛ jɛ yac mi do̱raar. Mi wä raan nhial nɛn ti thi̱n, nyuuthɛ jɛ kɛn kuay Kuɔth diaal ka rɛy nhökä. Ca kɔn nyuɔ̱th Kuoth ɣöö Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛn ciötdɛ min gɔaa. Bɛ jɛ tim, mi tim Kuoth ciötdɛ, amɛni ji̱n mɛ ca cak ɔ Kuoth. Gɔɔydu ji̱ ram min cɛɛt kɛ cɛɛt Kuɔth, ŋäcni jɛ tim Kuoth i̱ kɛɛl kɛ jɛ. Ca wee jɛ ram min käm nɛy tin yuaŋkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Nɛy tin yuaŋkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yuaŋ mi kɔn i̱ go̱o̱r kɔn dup tin dee a lɛt kɛ kɛ nɛ Kuɔth. Rɛy Kuɔth. Di̱t ben nɛm bek kɛ jɛ kä kɔn. Ɣöö yuaŋkɛ ji̱ di. Mi yɛn i̱ thiec yɛn ɛ ruac cɔl i̱ yuaŋkɛ ji̱ di. Dee lat ɛlɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱n peth ciaŋ cucä kɛ jɛ. Mɛn i̱ yɛn i̱ diaal in kɔ̱kiɛn i̱ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi te raan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nɛn rɔ ɣöö yuaŋ kɛ ji̱ kɛ jɛ. Kulɛ ŋa̱c in yuaŋ ɛmɔ. Mɛ caar ɛmɔ. Mi cäŋ ci ɣɔw wä dee luäŋ kɛnɛ nɛ ku diaal kɛ ka̱m raar thi̱n. Ca ji̱ promise ruac Kuɔth. Kä riet in tekä riet bärɔw. Kä jɛn di David in ɣöö Kuoth a ram min bi nɛy tin yuaŋkɛ ben ka̱m raar. Kä moc nɛy tin näk bɔthkɛ kɛ mi̱eth. Jɛn kualɛ wä tim riet in ca lat kä bo̱k Matthew. Mi̱eth in go̱o̱r Kuoth ɛ den i̱ cam, ma lat kɔn ɛmɛn tɛmɛ. Banɛ riaŋ kɛ jɛ, ko jɛ riet in do̱raar. Ba kɔn cu riaŋ aŋot ken kɔn i̱ cop, kä riaŋ ro̱o̱n nhial in bi la tiek in banɛ cieŋ. Bi tiɛydan bɛ cieŋ riaŋ already. Kɛ riet i̱ ti̱i̱t in ca ka̱m kɔn. Ci Baibol lar kɔn bä, puɔ̱ny Kritho, ɛ jɛn tiek in ro̱ŋ in ci dee jiɛk, ɛ cäŋ lɛl yɛn i̱ cam. Mi cia jɛ cam, ɛ cɛ wä jiɛkdun. Ci buɔth yɛ bi näk mɛn i̱ cäŋ kɛl. Bɛ nɛy ti näk buɔth kɛ bɛ kɛ riaŋ. Mi wa kɔn riaŋ kɛ riet Kuɔth. Cäŋ lili buudɛ näk buɔthi. Bi car ɛn ɣöö i̱ ruun kɛ run waŋ. Riet ɛn ci Kuoth i̱ yac i̱ la mi̱th ɛ di̱i̱t nhial bä ben mi̱th kɛ jɛ kɛ run waŋ. Ci ku thuŋ riaŋ. Bi riet Kuɔth i̱ jakä riaŋ aŋot keni ni wä kä riaŋ weny. Kiɛ kuɛn ɛn dee cam wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ba ji̱ ka̱m raar kä yuaŋ tëëk ɛn ɛm. Kɛ ɣöö tiɛydu jɛn ba luaar ɛ cäŋ caŋ ɛ ji̱ jiäk. La ro̱o̱n nhial ɛnɛ ni ɣöö thia̱kɛ kɛ ji̱. Ca kɔn guiɛɛr riet ɛ ti. Ca riet mi gɔaa bä ca ben nyɔk ɛ nyuuth kɔn mi naan. Ɛ riet ɛmɛ. Ca jɛ lar ɛnɛ kä riet in bäŋuandiɛn. Ɛ ɣöö Kuoth Nhial la gaŋ ɛ jur kä luäk kɛ nɛy ti la rɛ̈ni kɛnɛ män jɔɔni. Duundɛ ɣöö la yɛrɛ cär ji̱ nyuɔɔn riet ɛmɛ nakä jɛ. Ala ram in nyuun dor wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ca thiec kä bok Isaiah. Ji̱ ram ëë ci dor kɔn tara. Ji̱ ram ëë ci dor kɔn ka̱n. Ci lɛ ben kum di ɛn tɛmɛ ni kɛ koam. Ɛ kɛn ci lɛ la bi kuɔm dutɔ. Thiec kɛn i̱ cɛytɛn. Min tekɛ nyuɔ̱ɔ̱n in jak cär nath kä nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ cäŋ nɛy ni gat mi rɛɛt thil i̱ jɛ luaac kɛ jɛ. Cäŋ nɛy ni ciek jɔkä thil i̱ jɛ luaac kɛ jɛ. Cäŋ nɛy ni ram mi juɔr mi ci ɣöönh kui̱c ro̱o̱l thil i̱ jɛ luaac kɛ jɛ. Ram in nyuɔ̱ɔ̱n cär nath kä jak nath kä selfish. Kiɛ nɛy ti rɛŋ. Ba jɛ thiec. Ca thiec ruac Kuɔth ɣöö ci pɛ̈ɛ̈ni di lo̱w. Lɔ ciɛɛr bakä ji̱n ci kulɛ pɛ̈ɛ̈ni di. Ji̱ ram mëë ci do̱r diaal kɔn guɔ̱ɔ̱r ji̱ ci pɛ̈ɛ̈ni di. Ɛ lali kumɛ kua̱a̱m kɛn kua̱a̱m tin nyuɔ̱thkɛ kɛ kua̱a̱m ti la lia̱a̱ kä ram in nyuun naath. Ɛ Kuoth i̱ bɛ cɛrkiɛn yar. Mi ci gua̱ndan a lar i̱ ba cär ji̱ nyuun yar. Ba ji̱ luɔc cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba ji̱ luɔc cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ gua̱a̱th mi ci ŋäc ko̱o̱ra min nyuun cuɔ̱ɔ̱ŋdu kä ciɛ go̱r bɛ kami mi wä Kuoth lar i̱ bɛ cär kɛ nyuun bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi jek tëë nhiamdu. Ba kami ni kɛn tëë wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ Kuothdu. Kä min di̱t ni jɛn ɛ rɔ wɛɛt in juak. Riɛt ɛmɛ riɛt kɛl mi ca go̱r ba tiɛm kɔn ɛ kiɛ di̱n. Ca Dhayɔn bi la riɛt. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial bi ruec amäni cäŋ kɛl. Lo̱k Kuothdu lɔ Dhayɔn. Bi ruec kä ri̱c diaal liak Kuoth. Dhayɔn ɛ jɛn wi̱c pa̱a̱m Kuɔth Nhial in pal kɛ Kuoth in. Ci Baibol ɛ bi lar kɔn kä bok Korinth in wu rɛydun puɔ̱nydɛ jɛ la yi̱ Kuɔth Nhial. A ji̱n Dhayɔn ɛn wal rɛydu. Rɛydu ɛ yi̱ Kuɔth. Mi kam kɛ Dhayɔn liak Kuɔth mi bi ruec kɛ jɛ kiɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ di̱t Kuɔth ɛ. Ɛn wu bi ruec ni Kuothdu kä kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Lo Dhayɔn ŋäcni jɛ ca ji̱ la riɛt ji̱ ram in ŋäc ɛn wu tiɛydu jɛ dhɔr Kuɔth. Kuäär wu bɛ ben bɛ ruec kɛ cäŋ kɛl. Bɛ ben ruec rɛy kä tin diaal in cu ji̱. Ca riet ɛmɛ kam kɔn in ɣöö liak nɛn ɛ Kuoth rɛy cucä. Ba wä kä riet ɛ jɔak kä ba cu luɔc kɔn bä. Ɛ canɛ min kuën bɛ kä Ɣöth gan Israel. Ciök kä jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw. Ɛ bɛth 21 ɛ wä kä 27. Ɣöth gan Israel bɛ cua jɛn ciök ɛ jɔak. Ŋa̱c jɛ lɛ nyimaani nyɔɔn la ciök diaal in ca guir ɛ ŋi̱eec la ka lek ɛ gua̱a̱k kɛl. Ji̱ ram a ken cop tin bä lat mi keni kä cop i̱ yɔ. Bikɛ nɛn ba kɛ slide kä kɔn bi ken cop diaal in ca guir kɛ ŋi̱i̱c ca̱ŋ rɛw bikɛ wä nɛn bä kä bi rɛ cu rep kɛ rɛydiɛn. Cäŋ bä tha̱a̱ŋ Baibol i̱ bal i̱ yɔ. Ka ben i̱ riet tin bä ruac thi̱n. Kä bok Ɣöth gan Israel ciök kä jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw bɛth 21 wä kä 27. Amäni jɛ kuɛn buk di̱n i̱ kuɛn ɛn bä kuɛnɛ. Ciɛ riet lar ɛnɛ ɛŋuɔ̱t mi kam kɛ gaat Israel kɛ tëk in bikɛ rɔ gui̱i̱r kɛ jɛ. Cɛ wee cia jal bi lat ɛ jiäk. Kä cia jɛ bi cieŋ ɛ yak yak. Kɛ ɣöö cia kɔŋ ɛ ja̱a̱l ro̱o̱l mëëdan muun Ijip. Cia ciek jɔkä bi lat ɛ jiäk. Kä cia gat mi rɛɛt bi muc kɛ mi bɛc. Mi bia la̱t kä mi bɛc. Cäŋɛ ni gueeriɛn. Kä bikɛ ɣä cɔl ɣän bä wi̱i̱ a dee liŋ a thil diw. Kä bi waŋ lo̱aacdä di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Kä bä yɛ näk kɛ mut. Bi mɛnkun a mɛn jɔɔni. Kä bi gaatkun duɔth rɛɛdä. Mi wä ram mi can kä nɛɛkä yio̱w wädɛn kä raan. Cu rɔ cäŋ ce̱tkɛ gua̱n ŋua̱l kɛ jɛ. Kä cu jɛ thiec ni reep yio̱ni ti bɛ mat wi̱i̱ yio̱niku. Mi wi̱i̱ bi̱i̱ gua̱n thieekädu wä kɛp kɛ gua̱a̱r duɔɔrä. Mi bɛ ŋun biɛ luɔcɛ biɛ luɔc biɛ mɔ. A ken cieŋ ni kuny kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn kumɛdɛ min kɛl kärɔa kɛ jɛn duŋ pua̱nydɛ. Nɔmɔ jɛn kumdɛ min kɛl kärɔa kɛ jɛn duŋ pua̱nydɛ. Derɛ kulɛ wä niɛn kɛ ŋu mi wëë wä rot ɛ rol ɛ ɣä ɛn bä lul ɛ liŋ. Bä lul ɛ liŋ kɛ ɣöö lapä ram mi kɔc lɔc. Riet ɛmɛ bɛ cua jɛ riet ɛ jɔak ri ŋi̱i̱c kädan. Ce̱tkɛ min cä lar ɛn ɣöö bi di̱t ni kuendɛ. Ala Kuoth Nhial ɛn tiek cɛ gaat Israel tin cɛ mɛk pa̱ny cɛ kɛ nyuɔth ciaŋ lɔaacdɛ. Ala Kuoth nɔk ɛ ti diaal. Thilɛ ram mi cieŋɛ i̱ ji̱n juɔ̱r. Thilɛ ram mi cieŋɛ la ciek jɔkä. Thilɛ ram mi cieŋɛ la gat mi rɛɛt. Ala yiey diaal kä Kuoth pɛr kɛn kä jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi gaat Israel cieŋ kɛ ciaaŋdɛ. Min go̱o̱r lɔc Kuɔth ɛ. Ɛ jɛn ɛn ka̱m kɛ gaat Israel kä ka̱m kɛ ji̱ bɔ, ji̱ ram in la raan Kuɔth in walɛ in li̱i̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ jɛ lar inɛ, cuarɛ nɛy ti la rɛ̈ɛ̈n ni cieŋ a jiäk. Cuarɛ mɛn jɔɔk ni cieŋ a jiäk. Cuarɛ nɛy ti la ja̱a̱l cieŋ a jiäk tin te ro̱o̱lun. Cɛ gaat Israel tiɛm ɣöö mëëdan yɛn ci yɛn kɔn a ŋa̱c, ci yɛn kɔn a pɛɛc. Ti ci wä cieŋ muun Egypt. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial a ji̱ a läth ɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi bɛ ji̱ kulɛ wä ŋi̱eec kɛ rɛydɛ. Gaat Israel mëë wä kɛ pɛɛcä a wa naŋ kɛ kä baaŋ. Kä cu Kuoth ɛ go̱r bä bɛ kɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk baaŋ. But te Kuoth kɛ reason mi naŋ gaat Israel pɛɛcä kɛ jɛ. Ro̱o̱l Egypt. Cuɛ kɛ naŋ kɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn ni Jacob ala nɛy ti jiɛn bärɔw kärɔ. Cukɛ wä ben raar ala do̱r mi di̱i̱t. Cua kɛ wä keep rɛy ciɛŋä mi bɛc ni kɛ run ti 400. Ala run tɔ̱ ciaŋ ɛ bɛc bɛc ɛ jiɛ gaat Israel ɛ. Lät Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ wä bɛ ben ɛ nyuuth ŋi̱i̱cädiɛn kä do̱r in ti jɔk. Bɛ kulɛ bɛ la lɔɔcdiɛn ɛ ɣöö mi wi̱i̱ ram mi juɔ̱r nɛn. Mi wi̱i̱ wä ciɛŋ ɛ bɛc. Ti tëk ɛ ca kɔn cieŋ i̱ mun Egypt. Ci kɔn ɛ juɔ̱r, ci kɔn ɛ pɛc, ci kɔn ɛ ram mi kä da̱a̱m mi la̱a̱tkɛ. Riet ɛmɛ ca ka̱m gaat Israel kɛ ɣöö bɛ tëkdiɛn min gui̱i̱r kä bikɛ tekɛ lesson mi tekɛ experience. Rɛy tëëkädiɛn. Amɛn ɛ kɛn kɔn bä walɛ kɔn in la ji̱ ŋäthkä. Go̱rkɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö tëkdan. Mi tëëkɛ mi cu ji̱ raan Kuɔth mi ci kɔn jek. Cu lɛ go̱rɛ derɛ ben kä nyimuɔɔr kɛ ɣöö bi lɛt kä jɛ. Cu lɛ go̱rɛ bɛ ben kä gua̱n thieekädu kɛ ɣöö bi lɛt kä jɛ. Ji̱n tiet mëë ci kɔn ɛ juɔ̱r kɛ jɛ. Te mɛ kɛ kɔn pɛɛc rɛy roli. Kä mi kɛ kɔn pɛɛc rɛy roli. Derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ala nɛy tin te rɛy roli mɛ bä ti la nɛy ti la juɔ̱ɔ̱r bä. Derɛ tekɛ nhök kɛ kɛ. Derɛ a kɛl mi ŋi̱i̱c kɔn lɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi jiäk i̱ bɛc tëëkɛ la ji̱n kä ruaadu. Ɛŋu lɛl i̱ go̱o̱r ɛn ɣöö di rat i̱diɛn di cieŋ jiäk. Cu Kuoth riet ti lat kɛn diaal gaat Israel bä tiɛm kɛ kä ɣöö mëë cia wiɛɛ. Mun Egypt. A cä lul lul liŋ a ŋa̱c ɛ kɛn yɛ. Min kuarɛ lar ɛn ɣöö a muc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ ciɛŋ ɛn ɛ rin caŋ kɛ jiäk. Mëë wi̱i̱ a gaat Israel a ro̱o̱l Egypt nakä gaatkiɛn ti dhɔɔl cikɛ thil lua̱ŋ kɛ kɛn ɛ tin kuac kɛ pɛm tin thiak ni kɛn kɛ can a ti thin ɔ. Ɛŋa? Ɛ mëë cukɛ bi lor mun Egypt. Jɛ riet in cu Kuoth ɛ repeat rɛy ruac ɛmɛ ɛn tɛmɛ ni cɛ wee mi wa lul liɛn liŋ bä ben. Kɛ wee ci lɔcdɛ tɛth. Mëë ci Kuoth lul gaat Israel liŋ mun Egypt. Ɛ jɛn ɛ wee jiök ja̱ŋ ni Muthɛ ni ɣöö bi loc ni wi̱c ɛ cäŋ ni mi bar rɔmɔ kɛ ɣän cä jɔw gaan kä liŋ. Wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ ɛ kɛ kɛ mun Egypt. Ala ɣöö nɛmɛ ɛ ya̱c mi gɔaa mi käm Kuoth ɛ kɔn bä nhiam. Kä derɛ kɔn niak kɛ ta̱a̱ŋdan in jäl kɛ kɔn. Ŋäcni jɛ cu raan in lɛ cäŋ a jiäk kɔ ji̱ li̱p ni Kuoth mi bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Moc raan dɔ̱diɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä thieekädu gua̱a̱th in te yɛn kɛɛl. Kä ta̱a̱nɛ kɛ ŋa̱th kɛn ɛ ɣöö mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi cu Kuoth gaat Israel lul liɛn liŋ mun Egypt. Ɛ bɛ kä bɛ ka̱m raar tet kä kua̱r ɛ wec muɔ̱ɔ̱n tëë cikɛ dee ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ gaat Israel cua lat ko̱r ëë tiaar kɛ Kuoth Nhial mun Egypt. A jɛn ko̱r mi cen min ca ŋiɛc kä cäŋ ɛ kɛl ɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ wääth ko̱r mi bum. Ŋäc kɔn ca̱a̱p ko̱o̱r Kuɔth ci kɛn cɛ kɛ ca̱a̱p ko̱o̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ko̱r ëë tiaar kɛ nhial gui̱ni. Ko̱r ëë tiaar kɛ luaaŋ. Ko̱r ëë tiaar kɛ riɛm rɛy pi̱i̱ni. Ko̱r ëë tiaar kɛ gui̱c gui̱c. Ko̱r ëë tiaar kɛ guäth. Ciɛ jɔŋ ko̱r ëë tiaar kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Cu lapɛ ko̱r mi gɛy ta̱a̱dɛ naath. Mi kui̱ lɛ ŋa̱c i̱ ram in ti kɔɔrɛ ki ram in ci rɔ kɔaat kɛ jɔkdɛ. Jɛn bum mi ce̱tkɛ ŋu. Kuoth duɔ̱ɔ̱p in tɛɛr a ko̱r cuŋädan kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi ci riɛmdɛ cɛ naŋ wi̱c yath in gɛɛr. Ɛn walɛ tiɛm kɛ jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö lul lul liŋ Kuoth ɛ. Kä cu jɛ caari ci Kuoth bi mal ben ce̱tkɛ min ca thiec kä riet ɛ nhiam. Ɛ ɣöö cu lɛ gaal ɛ Kuoth Nhial ɛ kɛ ben du kä kɔ. Ɛn ɛ ka̱n ɛ riet ɛmɛ la riet ŋäth kädan. Ɛ ɣöö ci Kuoth bi gaal kɛ ben kä kɔn kɛ kui̱c ɛmɛ riet ɛ ti buum kɛn kɔn rɛy cuc kädan kä kɛm kɔn kɛn kɔn nhiam. In tekɛ kɔn kɛ Kuoth Nhial, sorry. La lɛ bɛ dia jiɛn kɛm kɛn kɔn ŋa̱th in te nhiam. Ɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu cäŋ ci lɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n käm ni a Kuothdu. Bɛ guur ben kɛ cäŋ kɛl cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi tuk wi̱i̱ ram i̱ cäŋ i̱ jiäk. Ca jɛ lar ji̱ cuŋni bikɛ rɔ yuɔɔr ce̱tkɛ kua̱l kä duanykɛ ji̱ dueeri kä piny. Nɛy tin ca kɔn cäŋ i̱ jiäk banɛ tuk wi̱i̱diɛn. Can we imagine that? Ɛn celebration i̱ jɔak mɔ mɛ bi tekɛ kɔn. Ɛn i̱ cuanɛ ɣöpdan luuth wanɛ kɛ wä nhiam kɛ ŋa̱th rɛy Kuɔth ba cuɔ̱ɔ̱ŋ luɔc kɔn kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Sister Nyawan, welcome back. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ɛ banɛ riet kɔn banɛ kɛ gɛk kɛ pal mi tɔt kä ba cu luɔc ji̱. Amen. Luɔc kɛn ji̱ tɛ̈th lɔaac Kuothda. Kɛ ɣöö ji̱n lätdi kɛ ruac mi gɔaa. Ruacni ti ti mi cakɔ kɛ liŋ ti mi kɛ nɛy. Lɔcda la tɛthɛ. Tiɛcda la cua bumɛ. Nhiamda la nɛy cua nɛn ɛn ɣöö di̱tdɛ mi wi̱i̱ wä ka̱m kɔ. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ tin ca̱r nɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ca mac la cuŋ kɔ. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ bɛc tëëkä min te nɛy thi̱n. Kuäär ni Yecu lɔcda tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n ci tëkda rialikä. Tëkda ci rialikä ni kɛ lia̱a̱dɛ wi̱c jiaath in gɛɛr. Curi cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ la̱t nhiamda. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ëë ci nɛy dee luäŋ kɛ luc Kuɔth Nhial. Malɛ cɛ ci nɛy dee la̱r. Gua̱di̱n ciɛ ka̱m kɔ. Kuäär ni Yecu ciɛ ka̱m nɛɛku diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ jak ni riet ɛ ti kä riet ɛ gɔw. Ti bi nɛy nyuɔ̱ɔ̱n nhiam. Mëë ci thuk wi̱c jiaath kä Calvary, ɛ jɛn ɛn bi luɔc kɔ kɛ cieŋ ɛn wi̱i̱ ben. Kɔ liɛp kɛ jɔw ka̱a̱ŋkä ala wä tɛth kɛ luac kɛnɛ ci lɔcda tɛth. Puɔth ŋi̱i̱cni diaal tin bakɛ lɔcda mɛn ɛ gaatku, tin bi ŋi̱i̱c ɛmɛn ɛ gua̱n ɛ kɔ kɛ ni̱n tin wä kɛ ben nhiamda. Guiir riet ɛ ti kɛ kui̱ gɔɔyda kɔ bikɛ tɛth lɔcda jakä ro̱ŋ kɛ liɛp kɛ min bi ben. Cɛ ti ti la nhiamdu kɛ ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciötdu ji̱n Kuoth, ciöt Gädu mi la kɛnda. Amen. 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 Wonderful, such a wonderful lesson. Thank you, sis. Ci yiëë kɔ cikɛ kap nhial kut gua̱ndan. Kä Kuothdan ɛ jɛn te lua̱ŋ kä ti diaal ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ jek raan rɔɔdɛ cäŋ jɛ jiäk ŋäc kɔn ram ala ɣöö raan ɛ ŋa ɛ jɛn Kuoth banɛ ti diaal banɛ kɛ ruut kɛ ciötdɛ. Ci lɔcdɛ tɛth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ.